Bócco Mogrik tuáñmik nái, Assam roungba paiyare bái, Rakhain prema tamrou maijjé, saiboi taiboi ma annai. Akrampe tama thome nai, Ruhanja lomyo mekhe nai, Arkampe gure khainai nge lopu kuzanire, Akrampe tama thome nai. Taizaba nori tei khaisi tebong ne maisa biba mina nikha. Bócco Mogrik tuáñmik nái go amyá lezabare. Harkampe tu tolere asura go amyá amyá lezabare. Bócco Mogrik tuáñmik nái go amyá lezabare. Bócco Mogrik tuáñmik nái, Assam roungba paiyare bái, Rakhain prema tamrou maijjé, saiboi taiboi ma annai. Ah, oh, Bócco Mogrik tuáñmik nái, Assam roungba paiyare bái, Rakhain prema tamrou maijjé, saiboi taiboi ma annai. Ah, oh, oh, oh. Teja bige Rakhain pre tu Rakhain pre ne go. Arkanai nge te taunire lobe ge silo iye mo. Teja bige Rakhain pre tu Rakhain pre ne go. Arkanai nge te taunire lobe ge silo iye mo. Arau ma hibare Rakhain pre ga razawa. Rakhain pre ga tamrou maijjé, saiboi taiboi ma annai. Bócco Mogrik tuáñmik nái, Assam roungba paiyare bái, Rakhain prema tamrou maijjé, saiboi taiboi ma annai. Ah, oh, oh, oh. Assalamu alaikum, ken asó bái? Alhamdulillah, ami bála así. Onora dekó na, moloi hudune de asé boiyere tarana gaadde, mane Allah, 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 hindikiyare. Toi mui uggwá de asé tarana lekomor ekon. Onora cúruttu zendilla fúinne, ei uzon loiyare de asé mui tarana lekomor. Honikka zodi goiya táke de ói tákile onora gait fariba, mor gola de asé dui cúndor no, kintu mui de asé cúndor goríyare de asé tarana likiyare dim, Mog hotár mazé, Mog bácar mazé de asé gaa foribó. Onora zodi hindilla táke de ói tákile oboicco more inbox gorí aiba. Ar ei video ar fottíek zone hámaká request gorer modde mui share diba. Ar komor halot sona, eh? Mane zegin hotá hoiye mottú fottíek ekkán word fúniyare de asé mor gin mui de asé mane bordac gorí no farom, control gorí no farom. Onorattu ken lage yián hoiba. Ar mui ze tarana lá de asé uzon loiyare, zomara uzon híba de asé ken óibo, onora de asé hoi de asé. Ar onora zodi lekóiya táke de ói tákile de asé more short short gorí goríyare de asé dit fariba, mor gin loiyare de asé mui zura hábai dim. Acá gorí onora buzit faijjó buli. Ar ei video ar mui abar request gorer modde fottíek zone de asé hámaká share diba, share diba. Ar zin niki gaiye hín hudun, hudun de elamdara añárara zin niki Arkanor mazé ekon asé. Eçé ar hudun ki gore? Moloi okkol tikka matát diyare tumi nangor tarif gore de hín de asé, eçé zetara niki no buze hín de asé share di boi táke. Kiyólla share de hén koile Mogor ulda hoór buli tarare de asé share di fele. Kintu ekkó Mog de asé beci kúci, Mog de asé beci kúci de, mane Mogor tarif gorer ar Musolmane share der, kintu zetara share gorer, hítara jinissan ki de hén ar no buzer. Jinissan ki de hén ar no buzer. Onora de asé agottú no buzó de tákile tuáñttu share dibar dorhar nái to bái, viral kiyólla gorór hotá hénnan? Mane Musolman hítara hénnan de asé, hítara dahá de, hítarar plan kiyólla, hítarar ziba niki plan gorer, plan hín kiyólla onora de asé ki buli hoó de kamiyab gorór, ítara plan hín kiyólla kamiyab gorór, mui de asé jinissan no buzómotto. Ar tu ítara technology ítara de asé zin niki plan gorer, plan hínore de asé añárattu ki gorí fela foredde, homai fela foredde. Ekon aró onora de asé ítara plan success óiban de asé, onora share gorer, mui de asé enor mazé beci bezar. Onorattu ken lage hámaká de asé ekka gorí comment or mazé hámaká hoiba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.